Let's learn Chamorro with Señora Cecilia from Ordot Village, Guam. Håyi na'ån-mu? Håyi na'ån-mu? What is your name? I na'ån-hu si Cecilia. I na'ån-hu si Cecilia. My name is Cecilia. Para månu hao? Para månu hao? Where are you going? Bai hu hånao para i tenda. Bai hu hånao para i tenda. I am going to the store. Må'ho yu'. Må'ho yu'. I'm thirsty. Kao malago' hao gumimen? Kao malago' hao gumimen? Would you like to drink? Hunggan, malago' yu' gumimen hånom manengheng. Hunggan, malago' yu' gumimen hånom manengheng. Yes, I would like to drink cold water. Si Yu'os Ma'åse' for watching. Support your fellow Chamorro and subscribe to my channel. Si Yu'os Ma'åse' todus.